Krista Zisu moh cha chhâzaw reithai mawh sy. Ano he Khazohpa baohna maniah pie cha ama tei tlai ma? Cha baohna cha ama tei khei cha maniah na chata baohna ama châ lei ma tahpa he pachâ ru awpa pie maw. Ano thei kha cha ano tai he ta baohna tei lei vei, baohna hnei kha to ama pazi ngala. Baohna tei ru awpa kha to chhâzaw Khazohpa ama chhao ngala. Baohna tei ru awpa kha to ama pao ngala. Baohna tei ru awpa kha to Khazoh rai ama chakao ngala tahpa he thei kha cha ama hmôpa a châ. Chavâ kha ta baohna tei lei leipa ta baohna hnei na pazi ngala sa cha, maniah na chata baohna châ ru awpa cha a hlaochi. Chavâ kha ta Thaona bei 12 lei ta Khazoh ta Abrahâ na cha baohna cha pie na ta. Baohna cha pie na he ta na chô ta he ta maniah na châ, maniah na chi phei chata, chi phei chao pho zao chata baohna na châ hra na he ta Khazoh mi reithai mawh sy. Chavâ kha ta Khazoh ta Abrahâ chô lei ta baohna a pie na to ta, Abrahâ chi tei zao du lei ta baohna a châ na kô cha, Khazohpa bie to ta thei za maniah a pie chi ma. Abrahâ cha aw na tu su ta a kô phi lai ni kha ta a hao ma Abrahâ hnei kô pazipa ta khei cha Lota, a tu pa cha Abrahâ hnei kô pazipa. Chavâ kha ta Abrahâ zawhzi vâ kha ta Lota baohna a tei na kha, Abrahâ he ta Lota aw nei kha baohna a tei chi ma. Chara la ama sahlao na kha ta a ei chena a tu dai na aw hai thai vâta Abrahâ ta Lota, na na khei ra la aw la, na na aw lei la ki aw ba ne tahpa ta, Abrahâ cha Lota ama khei la kha pa aw sa ta, Abrahâ Lota cha ama nei ta ma aw hei. Ama nei ta ma aw hei ta Lota chô lei ta baohna aw khao vei. Baohna aw lei cha a khi na ra u lu a ro ha, a khi a ro ha. Na chu Lota cha baohna hnei vei. A khi a ra kha baohna pachâ sa vei. A khi a ra u lu kha Khazohpa pasu pali chi pa khi na ra cha hei. Chavâ kha ta Khazoh ta a paro hei, a lapinô ma ta Lota lapinô a ro pa ha. Lota cha Abrahâ he a aw nei kha cha, Abrahâ zawhzi ta baohna a tei chu. Abrahâ na ta ama ana nei chi cha ta aw ta na kha ta Lota baohna aw khao vei tahpa he ama hmôpa cha. A nei chu ta a hao he ma baohna hnei. Cha Khazoh ta baohna a pie pa, baohna a tei pa pa lei aw na cha a nei baohna ama tei sy ra. Cha cha a hmô thai pa cha kho hua na ma hmô thai ta khei cha, chao pho fei na cha hmô thai. Zisu Krista khizaw lei ta a kô pi nei ta, avâ lei ta awsi a fie da, a na nei na da, a hmô thai pa kha cha nei chi la chao pho fei na na ma da. Chao pho fei na cha khizaw lei ta hmei a aw zy da mei ei ta, kho hua ma a châ tahpa pahnei ei ta to. Khizaw lei pachhatuhpa Zisu Krista pi na tahpa tai kha ta, ama kô hmôpa cha, avâ lei ta awsi a thu sa na da, a fie na da kha, nei chi chao pho na a fei na, ma mei ta hmô ei, ma mei ta mei ei ta ma hmô thai. Chahawhna râh ta a nei he a hao ma baohna a hnei pa, a hao he ma Khazoh ta baohna a pie, a hao to he ma chi tei phei tei zao du lu baohna ma châ ngala tahpa a hmô thai pa cha, chao pho fei pa na. Chavâ kha ta Galati bei 3 tlâh 8 lei cha ta, cha Abrahâ cha hei ta ngiapâna vâta, Khazoh hmiakô lei ta fei chao pho châ haw cha ta ta, Krista a ngiapâ zao du lu cha na Krista a bie na pachhatuhpa châ tahpa ta, cha thâtihpha bie a zie a ngiapâ zao lu cha Abrahâ pho châ ta, Abrahâ ta chi tei phei tei zao du châ lu ta, baohna a châ haw ra kha ta, cha Abrahâ chipathla pa, Abrahâ pho lei ta maniah ro haw ta, kha thâtihpha bie a tei ha pa, a zie ha pa kha, cha baohna ru no ngâsâ a tei ha châ vâ kha ta, cha ama a tei na baohna to kha ta maniah na baohna pachâ sa lai ba ru awpa pie maw. Rômâ bei 15 na ta 29 lei cha ta, cha thâtihpha bie cha na baohna châ ei ta, Khazoh mi chhâzaw reithai mawh sy. Cha thâtihpha bie cha Krista, cha Zisu Krista cha tlo baohna. Zisu Krista ama tei to cha, Kazei ta mane a piepa baona ama tei hei vâta, Zisu Krista vâ cha ta mane na cha kha baona pachâ sala ru awpa, baona patei sala ru awpa a pie ma. Philippi be 1 tla 21 to ta tla 24 tai mei khe cha, Pawla cha, na, Krista a tei hla nei cha baona a tei le vi chu. Na, zu pho rao le ta a ao nei cha, chazo Kazei chau na le ta pho nai che ma cha ta, mane na cha Pawla kha Sawla di mei le ao nei kha mane na cha baona cha ve. Mane na ri pathi hai thai pa, mane na athi tu hai thai di mei le kha ta ho. Sawla di mei le a. Damaska le ta baona a ru na nga sa pa Kazei pi pa Zisu Krista a ko tei to cha, Pawla cha mane na cha baona a cha na kau hi ama a ri le ta a mo pa cha. Ki a hrei pi ta Krista ha cha e ta. Krista cha a hrei e ta. Cha va ka ta ki a hrei pi ta mana mei cha na cha e ta. Chu Pawla khizaw le ta a hrei pa cha ta, na mei cha na pho nai e ta. Ki cha cha a thi khe cha ki cha he pho nai ve e ta. Chu Pawla khizaw le ta a hrei pa cha, na khizaw chau fo na cha ta, cha a pho nai che ma. Khizaw le chau fo nge pa tung na cha Pawla hrei cha a pho nai che ma. Mane na cha Pawla cha baona a cha na kau he mo thai pa cha. A rei na lau chu ta Krista, baona Krista thatipha Zisu Krista na tei ha khe cha, Kazei pa pie pa, baona ru na nga sa pa si zau ngau zau ta, cha li thai li pa, pa khei pa thai li pa, baona na tei ha va ta, cha na tei pa Krista, baona to ka ta mane na cha baona cha ba ru pa, a pi ma. Baona ama cha le ma. A pi ma nga sa. Cha ma ka ta Thona be 26 le ta Isaka rau so cha. Abraham Isaka na. Kazei pa cha va ka ta, Kazei pa ta Isaka cha a cha ta na ka ta, Isaka cha ama a au na khi le ka baona ka au nga la. Isaka rai se ulu ba baona cha, Isaka au na mei kau le ka baona cha sa va ka ta, ka khi na ra le ka ama i au he tle cha va ka ta, Isaka ka ama pa pu. Ama pa pu cha Isaka au ko le ta na ka ta, ama khi ra le ta a pho ko le ka, ama mo thai ha va ka ta. Isaka ka a nge thai na ma ho. Isaka na ei la hi ta chazo Kazei pa na cha, cha ta pi hi ka mei ama mo e ta Kazei mi re thau ma so chu. Ama mo thai hoi chu. Isaka va na ka mei hi baona ma te e. Isaka va hi ta na cha e ta pa cha ama mo thai va ka ta, Isaka ka ko e ta nge thai na ho pa ko e ta. Ka mei chu le ta la ve ma ne so ko ama ta pa. Na, chu. Cha va ka ta nei hi Kazei pa a pi ha pa, chazo sei na a tei ha pa. Ama cha cha baona ru na nga sa ama tei va ta, ka mei zo zi va ka ta, Krista zo zi va ta. Ka mei chu le au pa Krista zo zi va ka ta, mane na baona pa tei sa ru au pa. Ama cha le ma. A nei hi mane na cha baona ma pa, ma cha le ma ta, ta tha ta pa cha cha. Athona 39 na le cha, Zosi zau chu he ta, mane na ra le ta, Potipha ei le ta fei sa lo e ta, na. Ama au na le cha ta, ei le na ulu cha, ei le ulu cha, baona au nga la so cha ma. Zosi au na le ta baona au nga la so cha ma, Zosi cha Kazei fo cha ko cha ma. Cha cha Zosi zo zi va ta baona au ta cha ama mo cha ma. A nei mo thai ma. A nei mei po ve li mei po hi. Kazei pa baona tei pa chau fo cha va cha ta cha ama tei pa baona cha, Mara mei cha la ta baona a ko cha cha ma. Cha va ka to, mei ngo ra to ta Mara ra la ko fi ta, Mara mei cha baona a ko cha. Cha cha thâtihpha baona na pacha cha, na ru na na baona cha, mei paw ve li mei paw cha, cha ka zei pa baona cha to Mara râh la ta baona mane a ko cha. Cha baona cha, thâtihpha cha ama tei khei cha keimo a hnei hih. Keimo ama chhiphei ma, Mara chhiphei cha baona ama châ lei ma, Mara chhiphei cha ta ma ta baona ama châ lei lei khei cha. Chhiphei zao cha ta baona châ ru pa cha hlâ chi ma. A hnei hih, Mara pa, Mara pa ama tei hih. Mane na chhiphei cha ta baona ama châ ma, ama châ khao ma. A hnei thi thai no pacha cha vaw la ama phi nei kha, nga patu thai ra ama pi khao ma, ama tu thai aw vi. Nga patu thai pa hnei ama zi lai va kha ta, nga zao kha saka ta mane o ta ama ko phu se va kha ta, keimo kha nga patu thai chi ma la kha ta, ama ro cha a dei vi. Keimo kha nga patu thai lo ama pi e, ama thai ama sei na aw vi e. Nga patu thai pa hnei ama pazi va kha nei, nga zao ama hmô, ama nie thai rei. Cha hawhna ra cha ta a hnei keimo ma Mara râh lei hih, mei paw ve li mei paw, ka zei pa pi pa baona a tei cha to baona keimo Mara mei cha ta ama cha a ko cha ha, ama cha ta a che che ma ha, a pa ngei ha i chu. Mane na chhiphei zao du cha ta baona châ ha i chu. Cha baona, Krista baona cha na na tei lei ma. Na na tei pa Krista baona hih mane na cha baona a châ lei ma. A thata pacha a pie ma. A bie pa ne ma ei lei ta a mei aw lei pa Israel chau pho na mane na ei lei ta ei pho. Ei rai a se nga la cha, ei zi na cha, ei zi paw cha kha baona cha kha ma. Ei zi paw za pha bu ta na, ei zi paw a pha na to a pa bei sa tu pa, baona mane na cha ta baona a châ pa, a tla li zao pa tla na lei ta bo kha pa cha sa cha ma. Cha cha baona ru na nga sa cha cha ma. A hnei hih, a hnei keimo baona, baona ama tei thai hih. Baona hnei ma ama pazi nga la sa. Baona tei ru pa ma na lau tho ma tho nga la. Baona tei ru pa ma nei ta tei ma po nga la. Baona tei ru pa ma ka zei rai ma se nga la, châ vi. Baona ama tei va cha to su su kham pi. Baona ama tei va cha to ka zei rai ma cha ko. Baona ama tei va cha to ho, mane na zao ta cha ta baona ama châ lai. Baona tei ru pa cha khum pi, baona a tei chi ha pa cha pi, baona ama tei na to ta, mane na cha ta baona a pa tei sa hai thai na ama châ e, mane na cha ta baona na ama châ ha e ta pa hih, a hnei to hih ta ama pa kha che cha ta, ki hih baona a tei lei ma. Baona a tei pa cha mane na cha ta baona a châ khi lei ma ta tai kha, a pa châ ru pa cha. Cha ma kha ta a hnei thei kha baona ma ta cha, a ro ri thai pa, khizaw soda baona kha to cha sa. Khizaw soda baona la ta, a sa cha chai pa si yao ngo yao khizaw ta cha lei thi lei pa cha Krista Zisu hnie na cha, Zisu Krista na hnie cha baona ru na nga sa. Cha Zisu Krista na hnie na, Zisu Krista zaw zi cha ta mane na chhiphei cha ta baona ama pa châ sa lei ma. Mane na chhiphei cha ta baona pa châ sa ru. Mane na chhiphei ri kha chi ru pa pi ma ho i chu. A hnei mei paw ve li mei paw, mei ngo ri ta Mara hih thâtihpha mane chei vi. Mara ri la to, Mara hih thâtihpha mane chei. Cha ma kha ta chhiphei zao du ei lei ta baona na pa, na châ khei khei cha, kha chhiphei na ri kha thai ru pa, ri kha chi ru pa cha, cha ho khei to mane na chhiphei cha ta, na cha baona na châ aw ta pa hih, ka zei pa bie to ta chau ta ama châ khei cha, ama châ khei thi na chau lei ta thi thai na na ku pha pa, ka zei ta mane pie mo so, amen.